La akra odoro de ozono plenigis la dormoĉambron de Hana, de la paperoplena skribotablo apud ŝia ĉifona lito ĝis la fenestro rigardanta la straton. La lumoj flagris. Ŝia koro saltis baton. Damne! Ŝi frapetis la piedon de Nolano per sia piedfingro. Ŝi volis piedbati lin. Diru al mi, kion vi ĵus faris! Nenion. Li estis klinanta sur la stranga aparato de sia laboratorio, frapante kodon sur la klavaro. Kion vi faris nun? Kolero puŝis la randojn de ŝia voĉo, sed ŝi tenis ĝin en kontrolo. Ŝi volis, ke li foriru, sed ŝi ne volis ĉagreni lin. Ne tion zorgu, neniu vundiĝos. Li premis sian ŝultron kontraŭ ŝi. Li eĉ ne bezonis puŝi. Ŝi ŝrumpis kaj koliziis kontraŭ la muro. Li ridis pri ŝi, kvazaŭ tio estis ŝerco. Ĝi ne estas tempo-bombo. Ŝi suspiris. Mi ne zorgas, ĉu tio estas konfeta bombo, ŝi diris, indikante la barelo-dimensian aparaton. Kio ajn tio estas, forigu tion de ĉi tie! Li rigardis ŝin tra siaj blondaj haroj, montrante sian plej bonan ridon. Li nur uzis ĝin, kiam li volis kisadi aŭ eliri el io. Ek, li petegis. Mi vere volas vin kun mi, kiam ĉi tio okazos, Hanan. Estas Hana, ŝi korektis. Li uzis la nomon, kiun ŝiaj gepatroj donis al ŝi, eĉ se ĝi ne estas, kion ŝi volis. Ŝi malamis, kiel homoj rigardis ŝin kaj pensis pri islamano aŭ terorismo. Ne araba kristana aŭ dua-generacia usona, kaj neniam simple usonano. Mia nomo estas Hana. Estas sufiĉe proksime. Li certe vidis furiozon en ŝiaj okuloj, ĉar li levis siajn manojn en kapitulacio. Certe, Hanan, kion ajn vi volas. Por la unua fojo, ŝi pripensis, ke ŝi eble malamas lin. Mi ne plu volas esti rato kaptita en la labirinto de via cerbo, ŝi ataketis. Li estis tiel proksima, ke ŝi sentis la odoron de malpuraĵo. Li certe estis maldorma, laborante pri sia projekto dum tagoj. Kion ŝi volis estis klara vojo al la pordo, por ke ŝi povu forlasi la ĉambron, se li ne tion farus. Ne metu vian eksperimenton apud la fenestro. Li rigardis tra la fenestro la straton. Tie televidaj skipoj kovris la grandan studentan proteston. Vi ja komprenas, kion mi provas fari, ĉu? Li diris. Se mi ekas ĉi tion, mi pruvas miajn teoriojn. Sed tio ankaŭ funkcias kiel la plej bona politika deklaro iam ajn. Tio montros al la mondo, ke ĉio, kion ni faras, estas iri tra la samaj sensignifaj movoj denove kaj denove. Vi ne povas anigi aliajn homojn en viajn sciencajn eksperimentojn sen ilia permeso. Kaj mi scias, ke vi ne trapasis la institucian revizion. Kion vi planas fari estas malĝusta. Li ignoris ŝin. La afero estas: ju pli granda estas la radiuso de la tempa efiko, des pli mallonga estas la daŭro. Tro granda, kaj tio okazos tiel rapide, ke neniu rimarkos. Malgranda bobelo, la grandecon de ĉi ĉambro, daŭros kelkajn minutojn, sed ne estos registrita de la televidkameraoj. Kaj mi havas nur unu aparaton, unu ŝancon. La lumo en liaj okuloj flagris kiel nombroj ŝanĝiĝantaj sur kalkulilekrano. Ŝi sentis doloron de empatio por li. Li malesperis fari ĉi tion funkcii, samkiel li estis malespera fari ilian rilaton funkcii. Ni parolu pri ĉi tio, ĉu bone? Kion ajn vi provas pruvi, ĉi tio ne estas la maniero fari. Doktoro Renner ne kredas je mia tempa bobelteorio. Mi devas ŝanĝi mian disertaĵon aŭ forlasi la programon. Li volas, ke mi ĉesu malŝpari tempon. Li diris la lastan frazon en la naza voĉo de Renner, kaj liaj ŝultroj malvenke faliĝis. Do ĉi tio estas por mi. Se mi ne pruvas mian teorion en vere sensacia kaj publika maniero, mia esplorado estas finita. Vidu, fiziko superas mian kapon, sed mi scias, ke vi kredas je la teorio, kaj tio sufiĉas por mi. Ŝi povus kredi je io ajn, se tio eligos lin el ŝia ĉambro. Vi estas la unua, kiu ankoraŭ kredas je mi. Do, kial vi faras aferojn tiel? Ŝi gestis al la stranga aparato, poste bridis la manojn, timante, ke ia subita movo povus eki tion. Estas kvazaŭ vi volas, ke la tuta mondo vidu vian memdetruiĝon. Mi volas ŝanĝi la mondon. Lia rigardo estis tro intensa, liaj okuloj ĉirkaŭitaj de malhelaj rondoj, lia inspirado makulita de la formaldehida odoro de malfreŝa Ruĝvirbovo. Mi volas ŝanĝi la manieron, ke la mondo vidas min, la manieron, ke vi vidas... Ŝi haltigis lin ĝuste tie. Eĉ se via teorio estas ĝusta, tio ne estas la ĝusta maniero fari tion. Vi ne povas publikigi tion. Vi ne ricevos krediton por tio. Kion vi pensas? Vortaro, li ekbalbutis. Vi memoras la palindromon. Teknike ĉi tio nur pli funkcias kiel palindromo. Do la individuaj unuoj estas kogne kompletaj, kiel "juto tuj" aŭ "unu por ĉiuj kaj ĉiuj por unu". Tio ankoraŭ ne havas sencon. Ne gravas la fakto, ke ŝi estis literaturo-diplomita kaj estis instruinta lin pri palindromoj kaj ĉiuj tiaj aferoj. Tempo ne funkcias kiel ora trovo. Se vi legas palindromon, vi ne povas diri, ĉu ĝi iras antaŭen aŭ malantaŭen. Ene de tempa bobelo estas same. Vi ne povas diri, kiel tempo fluas. Ŝi krucis la brakojn sur la maltrankvila malkomforto en sia brusto. Vidu, vi jam klarigis tion al mi, sed tempo nur fluas al unu direkto. Vi ne povas igi la tempon kuri malantaŭen, eĉ dum kelkaj sekundoj. Kiel ni scius? Ni ĉiam estas blokitaj en nia propra percepto. Nia cerbo prenas ĉi tiujn etajn pakaĵojn de perceptita tempo kaj aranĝas ilin por krei senson de kaŭzeco. La tempo-kontinuumo, la kunigoj kaj fluoj inter eventoj, tio estas kogne konstruita. Certe, sed kio ajn okazas en via kapo, kiel ajn vi perceptas aferojn, ankoraŭ ekzistas objektiva realo ekstere. Kiel la objektiva realo, ke ili ne plu rendevuadis, sendepende de tio, kion li volis. Estas ĝuste ĉi tio. Tio estas, kion mi provas pruvi. Homoj nur vivas en la psikologia nuntempo, en la nuno. Rigardu la esplorojn de Ernst Pöppel. Ili pruvas, ke nia neŭrokogna programaro, li paŭzis por svingi sian manon ĉirkaŭ sia kapo, prilaboras tempajn spertojn en ĉi tiujn pakaĵojn de 1 ĝis 10 sekundojn de perceptita tempo. Mi ne zorgas! Ŝi estis finita kun li. Ne estis ŝia tasko validigi liajn sentojn kaj igi lin farti pli bone pri liaj malbonaj decidoj. Forigu tiun aferon el mia ĉambro! Nun! Je ŝia surprizo, li komencis porti la aparaton preter ŝi. Ŝi retiriĝis en la angulon inter la lito kaj la skribotablo. Tio ne estas bombo! Li sonis defenda, eĉ vundita. Tio kreas bobelon, ne eksplodon. Tio aspektas kiel bombo, ŝi diris. Kiel li povus alporti ion ajn, kio aspektis kiel bombo, apud ŝi? Mi ne volas tion ĉi tie. Mi bezonas nur 5 minutojn. La televidkameraoj estas ekstere por la protesto. Mi faros demonstron de mia esplorado, kaj mi volas certiĝi, ke ili tuj elsendas tion. Mi nur venis ĉi tien por diri al vi, ĉar mi volas, ke ankaŭ vi vidu tion. Li estis malfeliĉa kaj esperplema kaj fervora, kiel hundido ĉe la dorlotbest-vendejo, kio estas la kialo, ke ŝi estis veniginta lin hejmen unue. Sed, ĝuste kiel hundido, li postlasis fuŝaĵojn ĉie kaj postulis konstantan, elĉerpigan atenton. De la komenco mem, rendevuadi kun li estis malbona ideo. Tiktak-bombo, nur atendanta por eksplodi. Pardonu, sed mi estas vere okupata nun. Bonvolu doni al mi ŝancon, li petegis. Li tenis la aparaton en lia laboratorio, lulante ĝin en siaj brakoj kiel monstra bebo. Nolano, ŝi diris. Ni disiĝis. Ŝi memoris la lastan fojon, kiam ŝi vidis lin, tiun nokton en lia laboratorio. Lumoj malfortiĝintaj. Ĉio silenta. Pli malgranda versio de lia aparato estis ligita al kaĝo, kie blanka rato kuris tra labirinto. Li estis frapinta kodon sur la klavaro, tiam ŝi flaris ozonon. La lumoj flagris. Aŭdiĝis laŭta "pop". Brilega bobelo formiĝis ĉirkaŭ la kaĝo, kaj la rato kuris malantaŭen, ripetante la samajn paŝojn inverse. Malantaŭenigo. Kiam ĝi atingis la komencon, ĝi rekomencis antaŭeniri, la piedoj sekvantaj la ekzaktan vojon. Ŝi sentis malbone por la rato, kvazaŭ ĝi estis marioneto. La sperto estis tre stranga kaj ĝena. Nolano staris tie, rigardante ŝin, atendante, ke ŝi diru ion. Ekstere, ŝi glaciiĝis. Interne, ŝi timiĝis. Konata frapo konsternis Hanan, kaj ŝi reflekse eksaltis por forpuŝi la pordon. Konata frapo konsternis Hanan, kaj ŝi reflekse eksaltis por forpuŝi la pordon. Nolano staris tie, rigardante ŝin, atendante, ke ŝi diru ion. Ekstere ŝi glaciiĝis, interne ŝi timiĝis. Ŝi memoris la lastan fojon, kiam ŝi vidis lin, tiun nokton en lia laboratorio. Lumoj malfortiĝintaj, ĉio silenta. Pli malgranda versio de lia aparato estis ligita al kaĝo, kie blanka rato kuris tra labirinto. Li estis frapinta kodon sur la klavaro, tiam ŝi flaris ozonon. La lumoj flagris. Aŭdiĝis laŭta "pop". Brilega bobelo formiĝis ĉirkaŭ la kaĝo, kaj la rato kuris malantaŭen, ripetante la samajn paŝojn inverse. Malantaŭenigo. Kiam ĝi atingis la komencon, ĝi rekomencis antaŭeniri. Ŝi sentis malbone por la rato, kvazaŭ ĝi estis marioneto. La sperto estis tre stranga kaj ĝena. "Nolano," ŝi diris, "ni disiĝis." "Bonvolu doni al mi ŝancon," li petegis. Li tenis la aparaton el lia laboratorio, lulante ĝin en siaj brakoj kiel monstra bebo. Li estis malfeliĉa kaj esperplena kaj fervora, kiel hundido ĉe la dorlotbest-vendejo. Kio estas la kialo, ke ŝi estis veniginta lin hejmen unue. Sed, ĝuste kiel hundido, li postlasis fuŝaĵojn ĉie kaj postulis konstantan, elĉerpigan atenton. De la komenco mem, rendevuadi kun li estis malbona ideo. Tik-tak-bombo, nur atendanta por eksplodi. "Pardonu, sed mi estas vere okupata nun." "Mi bezonas nur 5 minutojn. La televidkameraoj estas ekstere por la protesto. Mi faros demonstron de mia esplorado, kaj mi volas certiĝi, ke ili tuj elsendas tion. Mi nur venis ĉi tien por diri al vi, ĉar mi volas, ke ankaŭ vi vidu tion." "Tio aspektas kiel bombo," ŝi diris. Kiel li povus alporti ion ajn, kio aspektis kiel bombo, apud ŝi? "Mi ne volas tion ĉi tie." Je ŝia surprizo, li komencis porti la aparaton preter ŝi. Ŝi retiriĝis en la angulon inter la lito kaj la skribotablo. "Tio ne estas bombo!" Li sonis defenda, eĉ vundita. "Tio kreas bobelon, ne eksplodon." "Mi ne zorgas!" Ŝi estis finita kun li. Ne estis ŝia tasko validigi liajn sentojn kaj igi lin farti pli bone pri liaj malbonaj decidoj. "Forigu tiun aferon el mia ĉambro! Nun!" "Estas ĝuste ĉi tio. Tio estas kion mi provas pruvi. Homoj nur vivas en la psikologia nuntempo. En la nuno. Rigardu la esplorojn de Ernst Pöppel. Ili pruvas, ke nia neŭrokogna programaro," li paŭzis por svingi sian manon ĉirkaŭ sia kapo, "prilaboras tempajn spertojn en ĉi tiujn pakaĵojn de 1 ĝis 3 sekundoj de perceptita tempo." "Certe, sed kio ajn okazas en via kapo, kiel ajn vi perceptas aferojn, ankoraŭ ekzistas objektiva realo ekstere." Kiel la objektiva realo, ke ili ne plu rendevuadis, sendepende de tio, kion li volis. "Kiel ni scius? Ni ĉiam estas blokitaj en nia propra percepto. Nia cerbo prenas ĉi tiujn etajn pakaĵojn de perceptita tempo kaj aranĝas ilin por krei senson de kaŭzeco. La tempo-kontinuumo, la kunigoj kaj fluoj inter eventoj, tio estas kogne konstruita." Ŝi krucis la brakojn sur la maltrankvila malkomforto en sia brusto. "Vidu, vi jam klarigis tion al mi, sed tempo nur fluas al unu direkto. Vi ne povas igi la tempon kuri malantaŭen, eĉ dum kelkaj sekundoj." "Se vi legas palindromon, vi ne povas diri, ĉu ĝi iras antaŭen aŭ malantaŭen. Ene de tempa bobelo estas same. Vi ne povas diri, kiel tempo fluas." "Tio ankoraŭ ne havas sencon." Ne gravas la fakto, ke ŝi estis literaturdiplomita kaj estis instruinta lin pri palindromoj kaj ĉiuj tiaj aferoj. "Tempo ne funkcias kiel ora trovo, vortaro," li ekbalbutis. "Vi memoras la palindromon. Teknike ĉi tio nur pli funkcias kiel palindromo. Do la individuaj unuoj estas kogne kompletaj, kiel iu tuj, aŭ unu por ĉiuj kaj ĉiuj por unu." Ŝi haltigis lin ĝuste tie. "Eĉ se via teorio estas ĝusta, tio ne estas la ĝusta maniero fari tion. Vi ne povas publikigi tion. Vi ne ricevos krediton por tio. Kion vi pensas?" "Mi volas ŝanĝi la mondon." Lia rigardo estis tro intensa. Liaj okuloj, ĉirkaŭitaj de malhelaj rondoj, lia inspirado, makulita de la formaldehida odoro de malfreŝa Ruĝvirbovo. "Mi volas ŝanĝi la manieron, ke la mondo vidas min, la manieron, ke vi vidas." "Do kial vi faras aferojn tiel?" Ŝi gestis al la stranga aparato, poste bridis la manojn, timante, ke ia subita movo povus eki tion. "Estas kvazaŭ vi volas, ke la tuta mondo vidu vian memdetruiĝon." "Vi estas la unua, kiu ankoraŭ kredas je mi." "Vidu, fiziko superas mian kapon, sed mi scias, ke vi kredas je la teorio, kaj tio sufiĉas por mi." Ŝi povus kredi je io ajn, se tio eligos lin el ŝia ĉambro. "Doktoro Renner ne kredas je mia tempa bobelteorio. Mi devas ŝanĝi mian disertaĵon aŭ forlasi la programon. Li volas, ke mi ĉesu malŝpari tempon." Li diris la lastan frazon en la naza voĉo de Renner, kaj liaj ŝultroj malvenke faliĝis. "Do ĉi tio estas por mi. Se mi ne pruvas mian teorion en vere sensacia kaj publika maniero, mia esplorado estas finita." Ŝi sentis doloron de empatio por li. Li malesperis fari ĉi tion funkcii, samkiel li estis malespera fari ilian rilaton funkcii. "Ni parolu pri ĉi tio, ĉu bone? Kion ajn vi provas pruvi, ĉi tio ne estas la maniero fari." Li ignoris ŝin. "La afero estas: ju pli granda estas la radiuso de la tempa efiko, des pli mallonga estas la daŭro. Tro granda, kaj tio okazos tiel rapide, ke neniu rimarkos. Malgranda bobelo, la grandecon de ĉi ĉambro, daŭros kelkajn minutojn, sed ne estos registrita de la televidkameraoj. Kaj mi havas nur unu aparaton, unu ŝancon." La lumo en liaj okuloj flagris kiel nombroj ŝanĝiĝantaj sur kalkulilekrano. "Vi ne povas anigi aliajn homojn en viajn sciencajn eksperimentojn sen ilia permeso. Kaj mi scias, ke vi ne trapasis la institucian revizion. Kion vi planas fari estas malĝusta." Li rigardis tra la fenestro la straton. Tie televidaj skipoj kovris la grandan studentan proteston. "Vi ja komprenas, kion mi provas fari, ĉu?" li diris. "Se mi ekas ĉi tion, mi pruvas miajn teoriojn, sed tio ankaŭ funkcias kiel la plej bona politika deklaro iam ajn. Tio montros al la mondo, ke ĉio, kion ni faras, estas iri tra la samaj sensignifaj movoj denove kaj denove." Por la unua fojo ŝi pripensis, ke ŝi eble malamas lin. "Mi ne plu volas esti rato kaptita en la labirinto de via cerbo," ŝi ataketis. Li estis tiel proksima, ke ŝi sentis la odoron de malpuraĵo. Li certe estis maldorma, laborante pri sia projekto dum tagoj. Kion ŝi volis estis klara vojo al la pordo, por ke ŝi povu forlasi la ĉambron, se li ne tion farus. "Ne metu vian eksperimenton apud la fenestro. Estas sufiĉe proksime." Li certe vidis furiozon en ŝiaj okuloj, ĉar li levis siajn manojn en kapitulacio. "Certe, Hanan, kion ajn vi volas." "Estas Hana," ŝi korektis. Li uzis la nomon, kiun ŝiaj gepatroj donis al ŝi, eĉ se ĝi ne estas kion ŝi volis. Ŝi malamis, kiel homoj rigardis ŝin kaj pensis pri islamano aŭ terorismo, ne araba kristana aŭ dua generacia usona, kaj neniam simple usonano. "Mia nomo estas Hana." Li rigardis ŝin tra siaj blondaj haroj, montrante sian plej bonan ridon. Li nur uzis ĝin, kiam li volis kisadi aŭ eliri el io. "Ek," li petegis. "Mi vere volas vin kun mi, kiam ĉi tio okazos, Hanan." Ŝi suspiris. "Mi ne zorgas, ĉu tio estas konfeta bombo," ŝi diris, indikante la barelo-dimensian aparaton. Kio ajn tio estas, forigu tion de ĉi tie. Ne tion zorgu, neniu vundiĝos. Li premis sian ŝultron kontraŭ ŝi. Li eĉ ne bezonis puŝi. Ŝi ŝrumpis kaj koliziis kontraŭ la muro. Li ridis pri ŝi, kvazaŭ tio estis ŝerco. Ĝi ne estas tempo-bombo. Kion vi faris nun? Kolero puŝis la randojn de ŝia voĉo, sed ŝi tenis ĝin en kontrolo. Ŝi volis, ke li foriru, sed ŝi ne volis ĉagreni lin. Nenion. Li estis klinanta sur la stranga aparato de sia laboratorio, frapante kodon sur la klavaro. Damne! Ŝi frapetis la piedon de Nolano per sia piedfingro. Ŝi volis piedbati lin. Diru al mi, kion vi ĵus faris! La akra odoro de ozono plenigis la dormoĉambron de Hana, de la paperoplena skribotablo apud ŝia ĉifona lito ĝis la fenestro rigardanta la straton. La lumoj flagris, ŝia koro saltis baton. Saluton, mi estas Erikso, kaj mi denove petas vin ŝati la filmeton, abonu la kanalon, kaj estas tre grave, ke vi aktivigu la sonorilon. Tiel vi ĉiam estos sciigita, kiam nova filmeto en Esperanto aperos por vi. Tio gravas, ĉar la kanalo ne ekzistas sen vi, sen homoj por spekti la filmetojn. Tre dankon. Mi havas kelkajn aferojn por diri. La unua estas pri ĉi tiu filmeto. La rakonto estas, kiel vidite, sciencfikcia rakonto, kaj vi scias, ke la kanalo temas pri hororo. Ne estas la unua fojo, ke aperas sciencfikcia rakonto ĉi tie. Iam aperis unu aŭ du. Komentu, kion vi pensis pri tio. Ĉu vi ŝatis vidi rakonton, kiu ne temas pri hororo ĉi tie? La dua afero estas la rakonto specife. Vi rimarkis, ke la titolo mem de la rakonto estas palindromo, ĉu ne? Unue ni komencu per la originala titolo, "Time Bomb Time", kies traduko povas esti "Estas tempo por horloĝbombo". Kaj horloĝbombo estas traduko, kiu venis al mia menso, tial ke mi ne trovis eĉ vikipedian artikolon por certigi tion. Resumante ĉion, mi simpligis ĝin al "Horloĝbomba tempo". Sed ni memoru, la originala titolo estas palindromo, tio estas, la frazo povas esti legita antaŭen samkiel malantaŭen. Mi vere ne volis, ke ĉi detalo estu perdita transdonante ĝin al Esperanto. Do mi ŝanĝis la tradukon de horloĝbombo al tempbombo, kiu laŭ mi ankaŭ ĝustas, kaj ŝanĝis tempbombo al tempo-bombo, por ke fine la rezulto estu palindromo. Kaj tio ja funkcias, se vi strikte legas ĝin antaŭen kaj malantaŭen: tempo-bomba tempo, tempo-bomba tempo. Sed tamen, ĉar tempo-bomba estas teknike unu vorto, mi pensas, oni devas legi malantaŭen: tempo tempo-bomba. Do, bedaŭrinde, nia palindromo ne estas tiel kompleta. Sed la rezulto estis sufiĉe bona. Ni ankoraŭ povas havi almenaŭ iom da senco de la esprimo. Sed mi scivolas, ĉu vere ne ekzistas perfekta solvo por ĉi palindromo? Se vi sukcesis adapti ĝin al Esperanto, se vi havas pli bonan alternativon por la titolo, skribu ĝin en la komentaro, mi volas scii. Kaj vi, kiu ankoraŭ spektas la filmeton, se vi ŝatus legi tiun rakonton, anstataŭ nur aŭskulti ĝin, por ke vi povu vide rimarki la palindromon, rimarki kiel ankaŭ la teksto perfekte funkcias malantaŭen, mi afiŝis en Patreono la tekston de la rakonto, kiun vi povas legi tiom da fojoj, kiom vi volas. Jen tre grava detalo: la afiŝo estas publika. Tio estas, vi ne devas esti patrono por havi aliron. Do ne estas kialo, por ke vi ne legu ĝin. La ligilo al Patreono estos en la priskribo. Kompreneble ĉi tio ne estas la sola afiŝo en Patreono. Mi havas tie dekojn da afiŝoj pri la malantaŭ la kulisoj de la kanalo, kiel mi kreas la filmetojn kaj projektojn, kiujn mi havas por la kanalo, krom aliajn aferojn. Jen la fino de la filmeto. Dankon pro la spektado. Se vi ankoraŭ estas ĉi tie, sciu, ke vi havas mian respekton, kara. Ĝis poste.